Kia orana kōtou kātoatoa. Ko te Tō Mōteatea. Mōteatea. Judge! Māniania! Come on, man. Who calls themselves the White Rooster? Teia te ʻepetoma o te reo Māori o te Kūki ʻAirani. Nō reira, te tanu i te purapura nō te au manuʻiri o te Kūki ʻAirani i roto i tō tātou reo. Cinderella! Yeah, five sounds great. Dude, I've literally got an hour. Tinkerbell, kua papa koe? Papa kē ana. Well, better be back in time now or I'll be turning you into a pumpkin. Kia orana. Tei kōnei tātou i te Kūki ʻAirani. Make yourself at home, mate. I feel like I'm getting burnt. Mē kua rongo ana koe i te ingoa o te ʻenua, te karangaʻia ko Paradise. Tano te reira, nō te mea, mē ʻakaʻoro puripiti koe i kōnei, pēnei ua ake ka ʻāravei koe i te Atua, nē? Auraka rava tātou e inu i te kava e oti ʻakaʻoro te pātikara. Ko te tāpōitirere rā koe e te pūniu, mē kāore, te ʻakavā. Mē kāre koe reka ana tōʻou ngāʻi noʻoʻanga, tāu māroʻa ia rā, kia ʻōake atu te ʻakavā tētaʻi tāpaeʻanga nōʻou. Dude, this place is the pit. It's five star. Bro, that toilet, honestly, that could do with a scrub. Kāre paʻa koe kite, ketaketa te aranui te Kūki ʻAirani mei tō Aotearoa rā. Kite rā ē te ongo, ē te tao ē tangata, nē? Ah, my leg! Kua konā koe. ʻĀe, ʻoki mai tāua. Can't keep the lady waiting. Nō reira. Bro, your phone's ringing. ʻĀe, pāpū iā koe? I feel like I like the old Craig better. Te roʻi. Kia orana. It's for you. Nō reira, nō te Tō Mōteatea, te ʻakavā o Aotearoa, te ʻakavā Kūki ʻAirani nei, kia orana, kia manuia, te Atua te aroʻa, ka kite. Bro, that's the one! That's the one! Now jump in.